मैं आपे जाऊ रियो हूँ। अरे थोने कोई कियो, हमजो मारी बात ने, मैं मारे पीर जाऊ रियो, मैं अटे नी रेवण वाली। अरे थने ठा पड़े के नी पड़े, पीर कीकर जाइए, हैं? अरे अटे थारी हमें घणी जरूरत है। अरे मैं थोने कह दियो, अरे महू हमें नी रेवीजे, मैं तो बहुत घणो बर्दाश्त कर दियो। अरे हमें मने सहन वेईस कोनी, मने पीर जाणो इस पड़ी, मैं थोने कह दी मने पीर जाणो पड़ी। अरे महू रोज रोज रो साती कूटो नी वे, मैं आया ग्यो री करूं के थारा मम्मी री करूं के, हैं? वळे थारे बेन वे, वळे आईन बे गया। महू, मैं थोने कह दी, हेंगो री महू साती कूटो नी वे। अरे मोन मारी बात, एक थोड़ाक दन रो कोम है। अरे बावजी, थोने खुणी हुंदी हाथ जोड़ूं, थोड़ाक दन तो मैं खुद पूरी वे जाऊं, एक दो दन में। अरे मारे तो कटनी भोगनो कोम इस नी करे रियो, मैं कोई कोई कोम करूं, मैं घर रो करूं के सासू जी रो करूं के बाई जी रो करूं के? वे बाई जी वे हैरान करे, मम्मी री खिचड़ी बना लाईजो, मम्मी रे दूध लाईजो, मम्मी रे कपड़ा बदलो। अरे मैं कह दियो, मारे मारी छुट्टी सीजे, मारे आराम करनो सीजे, मारो भोगनो सटके रियो, मैं तो मारे पीर जाऊ रियो। वाह, नी मोने कहणो, थू थारे जसे ज्यू कर, थारे जाणो वे जा, मैं तो मारे करूं, मारी माँ री अवेर करनी पड़ी मने तो। हाँ, मारी माँ मने घणो दोरो मोटो कीधो, 9 महीना पेट में लेने फरी, जो अवेर नी करूं, मैं तो सेवा करूंला। अरे थोरे करनो वे ज्यू करो, मैं थोने ना नी कहू रियो, बाकी मैं जाऊ रियो तो, मने आराम सीजे रियो, मैं जाऊ रियो। अरे अबे कुण आई गयो, घंटी बाज री है। बींदणी, बारे देखजे, घंटी बाज री है, कुण आयो? अरे दीदी, आवो आवो। अरे मूरत वणियोड़ी आगे इस ऊबी रही के, जावा देई माय? हाँ हाँ, आवो दीदी। मम्मी, प्रणाम करूं। हाँ हाँ, खुश रहो। अरे बेटा, कोई व्यो है, ठीक है? तू एकली इस आई, पावणा नी आया? हाँ हाँ मम्मी, थारा पावणा नी आया, मैं एकली इस आई। अरे मम्मी, मने लागे, मने देख ने थने खुशी नी हुई, हैं, मैं आई जको। अरे बेटा बैठ, तू बैठ, हेटे बैठ। अरे भाभी, ऊबा ऊबा मुंडो देखो के सा पाणी री मनवार करो, हैं? घरे मेमोन आया, थारी माँ थाने अतरो ही नी कयो? हाँ हाँ दीदी, लाऊं। हाँ बेटा, कीकर आई बोल? हेंग ठीक है बेटा? हावरा में सब ठीक है? अरे हाँ हाँ मम्मी, हेंग ठीक है। अरे मम्मी, थने ठा है, मैं रेवण आई हूँ अटे। मैं 15 दन अटे इस रेवूंला अबे। हैं? कोई कियो? तू रेवण आई? अरे मम्मी, मैं अटे आई ने थे दोई अतरा चौंको रिया क्यों, हैं? थोरा चेहरा रा कलर उड़ ग्या है। अरे नी नी दीदी, कोई नी, मैं तो खुश हूँ, थे आया तो मैं खुश हूँ, घणी खुश हूँ। अरे बेटा, मैं तो थने यूं केवती के थारा सासू जी रे अबे अबे अतरो मोटो ऑपरेशन करायो, आज 15 दन विया, अबे घर आया ने 2-3 दिन ही विया वई, ने थू अटे रेवा ने आई है। अरे मम्मी, थू अबे मने ज्ञान देणी स्टार्ट मती कर। अरे अण बात ने लेने इस 2 दन विया मारे घर में वगन घलियोड़ो है, हैं? अरे थू के बाकी, अरे मैं एकली जीव कनो कनो करूं, सासू जी रो करूं के, हैं, घर रो काम करूं के, एक तो वे साता पूसण आवे, एक आयो ने एक गयो, एक आयो ने एक गयो। हेंग दिन चाय वणाईजो सा, अणा नाश्ता वणाईजो सा, अणा रोटी वणाईजो सा। पछे मारे नणंद आईन बेगी साती माथे, पछे वा केवे के भाभी आईजो, मम्मी रे कपड़ा बदली करो। भाभी, मम्मी रे वास्ते खिचड़ी बनाओ, मम्मी रे वास्ते वो बनाओ। अरे मम्मी, मैं तो 2 दिन में काई ने हेरोन वेगी, जको मैं तो मारे कियो, महू मारे अटे नी रेवीजे। मैं तो मारे पीर जाऊं, हमें आराम थी रेवूं, खाऊं पीऊं ने मस्त रेवूं, करता रेई वणा रे करे जको। अरे मम्मी, मारा सासू जी घरे आया ने 2 दिन विया, अरे 2 दिन में किकर काढ़िया हूँ, जको मारो जीव ही जोणे, मैं कने कोई नी कह सकूं हमें। अरे थने ठा है मम्मी, सासू जी ने हेंग दन संडास जावाणा, बाथरूम करावणो ने, अरे मने तो ऊग आवे, मने तो उल्टियो वेवे। अरे मने एड़ा देखने ही नी आवे, मैं तो मारे कह दियो, काले होम रा अणाने, 2 दिन में लड़ाई करूं रियो, मने मा पीर पोसाओ, मने मा पीर पोसाओ। मैं कि नी पोसाओ तो मैं तो खुद एकली जाऊं परी। बाकी मैं अटे रेवण वाली नी, महू मारे नी वेवे मम्मी, मैं थने कह दियो, महू एड़ा साती कूटा नी वेवे। अरे दीदी, ओ थे सही नी कीधो। थोरे सासू जी बीमार है, थोरी घणी जरूरत है वटे। हैं, जीया जी एकला हेंग काम किकर करी, थोने वटे रेवणो सीजे। दीदी, विंदणियो रो तो फर्ज वेवे सास ससुर री सेवा करा रो। अरे भाभी, थे कोई केव रिया हो? मारो फर्ज याद अवण रिया के मने कोई करनो सीजे ने कोई नी करनो सीजे। अरे थे थोरी घर री नंगे राखो, हैं? अरे भाभी, घणी होशियारी करो मती। अरे मारा पप्पा रो घर है, मैं कन टाइम रा आ सकूं, कन टाइम रा जा सकूं, मने रोकण वाला कोई कोनी, हाल कोई जलमियो ही कोनी है। रिंकू, कोई बोले री है? तके कुण है, ठा है? थारी भाभी है। हैं? अरे मम्मी, तो थे देखो नी, भाभी मने कोई बोले रिया है? ए अणा रे केणी को सावे? ए के थे अटे क्यों आया? अरे मैं अटे मुंडा कने बैठी हूँ। अरे मने हेंग हुणीजी है, देखीजी है, कुण किकर बात करे रियो है, जको मने हेंग नंगे आवे रियो है। मने हमजा, और कोम हीज कोनी हमें। हाँ, मने बताव, थारी भोजाई थने कोई गलत कह दियो जको थने अतरो बुरो लागो, हैं? सही तो कियो नी के थारा सासूजी रे अबे अबे ऑपरेशन करायो तो थने वटे रेवणो सीजे नी? नी, थने वटे रे ने सेवा करा री वजह हु थू वटे पीर आईगी। हैं? तू यूं तो होचती के पावणो रो कोई वई, वे एकला हेंग हमाल सकी के नी सकी, हैं? थारी नणंद आयोड़ी, वे 2 दिन रही, 4 दिन रही, वे वणा रे घर नी जाई पाछा, हैं? अरे, पावणो लाई ऑफिस रो काम करी, के घर रो काम करी के टाबरो री करी के कने कने करी? अरे, थारी नणंद रही, वटे टाबर स्कूल जावे तो वे तो 4 दिन रही के 5 दिन रही, वणा रे घर नी जाई पाछा वे, हैं? अरे, तू बेटी थोड़ो बहुत होश विचार कर के हैं, मारे एड़ो मोटो ऑपरेशन वियो वे ने पछे थारी भोजाई मने यूं छोड़ ने गी परी वे तो थने केड़ो लागे? अरे बेटा, थू अण घर री बेटी है, थने कदी आवा रे वास्ते मैं मना नी करूँ, थारी भोजाई नी कर सके। अरे होच, थू अण घर री बेटी है तो वण घर री वऊ है। अरे, बेटी ने हावरे मेलियो पछे हावरे रो फर्ज वेवे के साव हावरा में जावणो, सास ससुर री सेवा करनी, तो वणा तकलीफ में आवणो। अरे, थारा सासूजी हमें उठ सके नी, बैठ सके नी, अतरो भारी मोटो ऑपरेशन वियो, ने थू वणा ने छोड़ ने आईगी। अरे, थने तो वणा री सेवा करनी सी रात दन। ठा कोनी, तैयार हेता जन थारे कतरो कोम रो ह्यारो देवता। बेटा, हावरे मेलियो पछे हावरिया रो परिवार ही थारो परिवार है, असली घर थारो वो है। थू वण घर ने संभाल ने राख हेंगो। अरे बेटा, ढलवां सी छाया है, कदी सुख भी आवे ने कदी दुख भी आवे। अरे, सुख दुख में वटे ईज पार पड़नो है ने रेवणो है। अरे, सासूजी रो ऑपरेशन वियो है तो कतरा दन रेला? महीनो भर सेवा करी तो सासूजी तैयार हो जाई, पाछो थारे काम करन लाग जाई। वने वजह हु थू पीर आई ने बैठी, कतरा दन अटे बैठी रही? पाछो जावणो तो पड़ी नी। अरे बेटा, बेटियों रो एके पीर मेहमान रूपी आवणो ही अच्छो लागे, यूं पीर में बो नी तो अच्छो नी लागे। वो घर है थारो, वो ही असली घर है, तो वने घर ने संभाले ने राखो। हाँ, थारो एड़ो कोई दुख वे तो मने के सके कि भाई, मोटी कोई तकलीफ है, हाज मोंद री तकलीफ तो घर वे जटे हेंगो रे आ सके। अरे बेटा, होच तू, हैं? अरे, आ तकलीफ थारा सासूजी रे आई ने, आईज तकलीफ थारे वेगी वे, थारे कोई ऑपरेशन बीजो करनो वे तो पछे थारी सासूजी थारा नी करता तो थने केड़ो लागतो, हैं? तू बींदणी है जको वणा सासूजी री नी कर सकी, ने तू पीर में आई ने बैठे री है। अरे, तू मारो दूध लजावे री है, हैं? जब कोई होची, लोग कोई की, भाई, सासू री सेवा करनी पड़े जको बींदणी पीर जाई ने बैठी। अरे बेटा, मारो केणो मोन, मारा धोळा में धूड़ मती नकाव, ने तू थारे जाव सासरे, कोम कर, थोड़ो थोड़ो हेंग करी। मतलब पावणा एड़ो नी है कि भाई, मारा पावणा ही घणो ही कोम करे। ने थारी नणंद ही में झेप जोड़ू रही हूँ, वा ही यूं नी है कि वा पूरी बैठी रेला। अरे मम्मी, तो मेहमान आवे जन तो हेंग बैठा रेवे, मैं एकली कोम करूँ। अरे बेटा, अतरो होच, अपोरे घर में मेहमान नी आवे नी, ते थारी भाभी हेंग दन कोम करे के नी करे? मैं कतरो कोम करूँ? मैं कोई कोम नी करूँ। देख, थारी भाभी हेंग अतरी सुबह उठ ने झाड़ू पोसा, बर्तन बीजा सब। आ सर्दियों में, आ हियाळा रे केवे के थे कोई कोम नी करनो, हेंग मैं अपने आप करूँ। हैं? आ यूं केवती वे के मैं कोम नी करूँ, मैं पीर जाऊँ परी, तो मारा केड़ा भाग वे? बेटा, मैं तो यूं केवू के वटे रेवणो, सास ससुर री सेवा करनी। वटे तो थारा सासूजी तो देख, ऑपरेशन करायो जण वास्ते, वणा री सेवा नी करवे तो सेवा करता, कराई नी देता। वे तो खुद थारे कतरो कोम करता, मैं तो देखती नी आवती जणे। हाँ मम्मी, सासूजी तैयार हता तो मारे घणो ही कोम कराता, हेंग कोम वे कर देता, रोटी, हाग। मैं तो खाली ऊपर झाड़ू पोसा करती ने बीजो कोम हेंग वे कर देता। अबे मैं एकली हेंग कोम करूँ तो मने घणो दोरो लागे। हाँ मम्मी, थे सही को रिया हो, मैं बहुत मोटी गलती वेगी जको मैं अटे आईगी पीर। अरे मम्मी, मने एड़ो नी करनो तो। मैं मारे घरे जाऊ री हूँ मम्मी, पाछी मारे घरे जाऊ री हूँ। अबे मारे सासूजी री मैं बहुत सेवा करूँ। अरे दीदी, सा ठंडी हो जाई, सा तो पी लो। नी भाभी, हमें सा मारे घरे जाई ने पीऊँ, अटे सा ही नी पीऊँ मैं तो। अरे बेटा, सा पी ले, रोटी खाई जाईजे। मैं पावणा रे फोन करूँ, जो वे ऑफिस आवता थका थने लेन जाई। नी मम्मी, मैं तो जाऊँ परी। थारा पावणा तो ऑफिस सु छुट्टी लेने उणा मा री सेवा करे। वे केवे के मारी माँ तो मने जलम दीदो है, 9 महीना लेने फरी है, जो मैं तो मा री सेवा करूँ, तू थारे दाय जचे जको कर। हाँ बेटा, पावणा हमजदार है, जण वे मा री सेवा करण लागा। वे थारी वातो में आई ने कह देवे कि हाँ, हालो, नी करनो, तो बूढ़ा माँ बाप रो वणो रे कोई हाल वेवे, हैं? अरे, माँ बाप ने ना टाबर जलमे नी, बेटो जलमे जण टाइम आस राखे ढूके कि मारो बेटो आ मोटो वेला ने मारी सेवा करी। हैं? एड़ी बींदणियो आई जाए तो वे केवे के मऊ सेवा नी वेवे। हाँ, तो विण माँ बाप रो कोई हाल वेवे। लो दीदी, मैं खाणो बणाऊ री हूँ, तो खाणो बीजो जीमे जाईजो। नी भाभी, मैं खाणो नी जीमू, मैं तो हमें जाणो पड़ी। ए घणा दोरा करता वेला एकला हेंग कोम। तो मैं मारे जाऊ, मारे कपड़ा ही पड़िया वे, ने टाबर स्कूल हु आए तो वणो री खाणो खाणो वे ने। मैं अबे जाऊ परी बस में बैठ ने। लो, सा मैं कह दियो, मऊ तो एड़ी मोटी गलती वेगी है, थे कोई एड़ी गलती करजो मती, हैं? सास ससुर री सेवा तो करनीज पड़ी, आपो रो फर्ज है तो वो फर्ज अपन पूरो करनो पड़ी।